Nëkóm so piechti z Kòbëlôsza bez lasë do Bądcza. Kòle Lëbëgòszcza zetkł jem Jana Pòtrusa z Miłoszewsczich Pùstków. Niósł w rãce zacht kòsz. Witôjże, Pòtruskù, a dokądka të tak walisz z tim kòszã? Kò na grzëbë, to sã òpłacy jic, bò dobrze płacą. Za bòrzana 20 złotëch, za brzezana 7 złotëch, a za peperlëszczi 15 złotëch. Za taczi fùl kòsz dostónã gwës kòle 300 złotëch. To je czësto co jinégò, jak sedzec na régach i bùlwë wëbierac. Nie chcôł të ze mną jic, zwësk wezniema na pół. Jô bë dëcht szedł, ale latos je bòdôj mało grzëbów, a chto wié, czë ma bë co ùzbra. Ma bë ni mia ùzbrac, kò jô doch znajã las i plac, dze òne roscą. Pòj le ze mną, a ma so dëtka wcygniema. Tak jem sã dôł namówic i ma szła lasã całi sztëk, a tej jesma skrãcëła stroną Lëbëgòszcza w szónë. Tu rosną bòrzanë, a hene dali w nëch brzózeczkach brzezanë. Tu le chcema szëkac. Jô nalôzł pierszégò bòrzana, ale miôł nogą robaka. Jan nalôzł niedalek bratka, mniészégò, ale zdrów grzëba. To nas zachãcëło. Tam sam stojôł grzibk, ale wikszim dzélã pòtrus. Jan pòtrusë kòpôł i sã ùwijôł w chòjnie jak taczi dzëk. Jô sã przedzérôł przez gãstwã, a przë tim spôda mie za kòlnérz sëchô jiglëna. Czej jô kù reszce wëlôzł z gãstwë, doznôł jem sã, że mie felëc je prawi taszã òd żaka. A Jan miôł pòrwóną nogawicã. To nick, rzekł Jan, to sã zaszëje, gòrzi z tą spiekloną jiglëną. I pòczął sã wichlac i wierzgòlëc. Miôł niebòrôk za krótką rãkã, żebë sã na plecach pòdrapac. Jô sã téż wichlôł i drapôł pò chrzebce. Tej mój Jan zmądrził i nalôzł so szëk na drapanié. Kanął pòd zacht dąbkã i pòczął plecama òń szorowac, jaż wietwie dãba drżałë. Szorowôł sã tak, jak stôrô, òprzałô knaga, czej jã na zymkù pierszi rôz z chléwa wëpùscysz. Pòzdze szła jesma w ne brzózczi. Tam bëło wiele ùbëtni jak w szónach. Piãkné mùchòmòrë rosłë gãsto i òchlëłë zdrok, a westrzód nich stojałë skrómné brzezanë, pò trzë, pò sztërë w grëpie. Ma jich nazebra pòd wiérzch kòsz, a dofùlowa gò peperlëszkama. Terô so pùdzema na skùpòwiszcze do Robaczewsczich, co mieszkają stąd niedalek pòdle lasa. Skùpòwiszcze mielë w stodle na klepiskù. Robaczewskô przezéra grzëbë, wôżëła i wëpłôca. Wërzëcëjta, lëdze, wszëtczé robaczi grzëbë i włóżta te dobré hewò w ne leszczónczi, kòżdi zort òsóbno. Bôczëta, że le dëcht całé, czësté i bez jednégò robôczka bierzemë. Tej më, tak jak jinszi, wërzuca jesma robaczi i pòłómóné grzëbë, tëch dobrëch òstało le na dnie kòsza. Te ma przełożëła do leszczónk i bëło jesz sétmë bòrzanów, 11 brzezanów i 13 peperlëszków. Tej le pòjta, wa dwaji tobacznicë, z wajima pòtrusama. Ma pòdeszła blëżi, a mie sã stało dzywno jakòs, jakbë jô stojôł przed nôwëższim tribùnałã. A Robaczewskô strzëgła òczama i ùszama jak takô klacz żgajuta. Òna jesz téż nama wërzucëła czile grzëbów, a tej pòczãła zortama wôżëc. Fedlowa na ny wôdze i przesuwa wôżk òdnąd donąd, na òstatkù rzekła: Bòrzanów brutto 59 deka, brzezanów brutto 61 deka, a peperlëszk brutto 33 deka, robi razã 153 deka. Leszczónków je piãc, tej tara wënôszô 5 kroc 30, je 150 deka. Wedle te netto wënôszô le 3 deka. Na chwilã, sztop! Jedna leszczónka je bez pałąga, mùszã òdcygnąc jesz 5 deka. 3 mni 5 je 2 deka manka. Jakże wa strësze zbiérôta, że môta jaż 2 deka manka ùzbróné. Tej wa bë mia pòrechtos za 2 deka mie dopłacëc, ale ju le ju, niech bãdã stratnô. Chcema le stądka zmëkac, rzekł szeptã Jan, bò babie ni ma nick do wiarë, a jô tu bez grosza, a të wierã téż. Tej ma szła z dłudżima nosama. Tej le, Mackù, pùdzesz dzys do mie na noc, a witro pùdzema do Bądcza bùlwë wëbierac, ale nié na kòrce, le na dachlón z dobrim wiktã. Na bùlwach zarobisz cos gwësnégò, a nié jak na ti głupi grzëbitwie. Chcemë le so zażëc.